El cáncer infantil no es prevenible, pero sí se puede detectar de forma temprana para ofrecer un tratamiento oportuno y tener una mejor calidad de vida. Debemos estar atentos y alerta a las señales: sangrado frecuente en nariz y boca, hinchazón en cuello, masas en las axilas, moretones, sudoración, pérdida de peso, palidez, cansancio, dolor de cabeza continuo, manchas blancas en ojos, dolor de huesos y articulaciones. Acude a tu IPS primaria si tu hijo presenta estos síntomas para recibir la atención necesaria. Un mensaje de la EPS indígena Anas Wayuu. Tü kanseetkat nanain na tepichikanairua, kepisü jüntünala maalü. Jiakanairua wane'ewai jukua, jülüja jaa'in jünain jüchonnii, jiakana eekana ja'aka jüchonnii, eere tü aikat nanain wane'ewai jukua. Kashale ne'ichiru'upünaa. Müinka ourulüin nai, aire nekii, aire nasapain otta müsia aire nawalaise waneepia. Jülüja jaa'in jiirakaapa namüin. Müinka walatshire naya ja'wai, amüloire naawain otta müsia müinka nüche'ewaire naya waneepia, mapüsale naya, aire nekii, jiirakaapa jümüin türa. Otta müsia tü no'ukoluirua, kakasuusü otta müsia neipüse aisü, neipüse wane'ewai jukua. Jürütkaapa na jüchonniikana julu'umüin tü e'reje'erülee pejekat jünain jüpüla jütüjaanüin aa'u maalü, jüntünalaapa tü wanülüü jüpüna jünainkat neipüse tü cáncer münakat. Jünüiki jümüin tü EPSI-kat Anas Wayuu.